Chiching zaki, akin laku kachulu ato. Tsührü Tankila, tsührü Beri, angi Thrünpuh miki, boto miki, thiyu ching ching lu da müsüh yamkhün kampü thsungkheaknü, i müküp ki pala ki ching. Küdükhüh achihpürü thsungkheaknü, ha kiulong chingnü, tüsho bitsü keoniorübo, küdükhüh arhang sa ha kingaün ching asühde lengkhichoh. Odonü mulong yangchanü müdalachiki inü münakhi kükam pünta müchanü. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Usü müla. We all set out to fly through love, to meet someone special at the same far above. My love, you are my woman, and I am your man. It's all part of God's plan, my love. Joining our hearts till death do us part, living forever, God's plan. I knew when I met you, you would be my wife. I felt like I've known you every day of my life. I felt every day right Atrebe müla, inü hoju thiyu mütsan title khülang ching müla. Hoju akhuhbe Johan 4 tüsho 18 chingnü 19 khiung inü hanangde kheahchoh. Amuzho ching atrebe müla. Tüsho bansangkhi amuzhonü atrebe yankhita bahchoh. Tümüde atrebe ju thsümüchide la. Tüsho shepünü trechonü amuzho ching mabansang. Isanü muzhochoh, tümüde sho apinü akhuhde isa muzho. Khürünü, inü Thrünpuh muzho lah de thabah api keoniorü thraneasho, api akeangyu tharü. Tümüde shepünü apinü angükhi keoniorü mümuzhonü, apinü amüngükhi Thrünpuh mümuzhokuk. Haju Thrünpuh yu. Thrünpuh amuzhonü isa mulong müthrishi. Thrünpuh amuzhonü isa mulong müthrishikhi hoju tümüde sho isanü püpürü ki muzhopü thülünde isa kamshih. Mahnebe ching Thrünpuh amuzho amütsan la. Ju isa kilim, isanü mümuzhokukbe muzhopü. Isa tsükhinü Thrünpuhnü isa muzhokhi yo. Isa mütsütsüshe Thrünpuhnü isa muzho. Junangde ya api amuzho ju. Isanü isa keoniorü ki, isa yamkhünbe, isa yamkhünbuh ki akhuhbe ju kida. Thrünpuh amuzho alala thsungkheak müla. Alapü thsungkheak she la. Atsükukpü thsungkheak she la. Amütsükukpü thsungkheak she la. Thrünpuh amuzho ju alala thsungkheak müla, sudak de zojih. Isanü hoju angükhi sho, isanü mümuzhobe thsüde tümüshe lo. Yamkhünbuh, yamkhünbe bikyak ching tikünde amuzho lapü thsungkheak müla. Khülangnü khülang kilim shumülang a jide. Tüsho Jisu Khrista angükhi ki ching shumülang a jikhi hodenü, sa amuzho sükde kamshih. Amuzho ching atrebe müla. Tüshe bansangkhi amuzhonü atrebe yankhita bahshih. Tümüde atrebe ju atsü müngühkhi la, atsü müngühbe la. Jumonü share trebe lanü. Hoju mahkhap nimung, tüsho atrebe lakhi ju. Isa mahkhap nimung, hoju alala lakhi ju. Jumonü isanü, Thrünpuhnü isa khülang de mümuzhokukbe muzhokhean. Isanü hoju muzho ju lubah le, isanü yamkhün ching, borü ching, boto ching, nyibe mihtsürü, mürü mihtsürü labah atlanü de Thrünpuh yu hanü. Isanü, isa tsükhinü yungkhi she. Isa mütsü alala she Thrünpuhnü muzhokhi lanü. Isa müsüh da khechi, muzho achihkhi ju. Atungdo de, Thrünpuh yu hanü thiyu mütsa. Asürü alala Thrünpuhnü mülashang. Akinchi isanü thiyu chichi, thiyu kiki maba, jumonü Mister Beri tüsho Miss Tankila, nüke Atungpuh tüsho boto miki nükenü thiyu chi chimba re kila nü, nüke kila shi, kila shi. Nüke kila tülüm shorship ba kila shi. Atrebe ki kila shi jo. Beri, nünü ki alibe Tankila ha nü yamkhünbe thsüpü, tüsho amüsüh yuzüng ching lakhi nangde muzhode alapü, züngkümpü, akinchipü, asühde lachoki, düktsüde lachoki, tüsho latsü layung mütsü müla alala ching rok-a lang muzhode alapü, tüsho müdübeakde api lang muzhopü alokhichoshi? Nünü alo Chungmang ashina. Miss Tankila, nünü ki atrebe Beri ha nü yamkhünbuh thsüpü, tüsho amüsüh yuzüng ching lakhi nangde muzhode alapü, züngkümpü, akinchipü, asühde lachoki, düktsüde lachoki, tüsho latsü layung mütsü müla rok-a lang muzhode alapü, müdübeakde api lang muzhopü alokhichoshi? Am, alokhicho. Nünü alokhi ki ching, rümonü magasha. Nüke khalma ye shori ching khalma kya ching. Haju Mister Berinü aloshi busi kya ma ayung cho. Inü boto mikinü kiu mütang sile. Alibe Tankila Alibe Tankila ju i yamkhünbe thsüba. Ju i yamkhünbe thsüba. Kinyinü ründe. Kinyinü ründe. Gapkok chokishe, Gapkok chokishe, asühchokishe, asühchokishe, tüsho ashenü müchamchoki tüsho ashenü müchamchoki khiungde muzhoba. Khiungde muzhoba. Tüsho Thrünpuhnü mulong kiching Tüsho Thrünpuhnü mulong kiching lapü nüki alokhicho. Lapü nüki alokhicho. Inü boto mi kinü. Inü boto mi kinü. Kiu mütang sile. Kiu mütang sile. Atrebe Beri ju. Atrebe Beri ju. Iyam khanbu tsüba. Iyam khanbu tsüba. Kinyi nü ründe. Kinyi nü ründe. Gapkok chokishe. Gapkok chokishe. Asü chokishe. Asü chokishe. Tüsho. Tüsho. Ashenü mücham choki khiungde. Ashenü mücham choki khiungde. Muzhoba. Muzhoba. Tüsho. Tüsho. Thrünpuhnü mulong kiching. Thrünpuhnü mulong kiching. Lapü. Lapü. Nüki. Nüki. Alokhicho. Alokhicho. Nünü alokhi kiching, magasha. Hakim ching ake, yingking. Yingküm ha ju ha. Amüching ki müla, tüsho arak müki, tüsho kuyin kishe. Alin mükamcho. Ajo kiu mütang sile. Anye. Muzho achiki ching arak müki de. Tüsho akyam mülade, lümlüm muzho ashiri alaba, tüki kiu mütang sile. Ajo abuh Thrünpuh, azürü Jisu Khrista, me amüsüh mung chingnü, Mr. Berinü Tankila lagi dong. Tankilanüshe Mr. Beri makiba. Chiu mütsangnü mahnangde zojihchoh. Yimkhiung Baptist Borü Mukungto, Mission Center, Shamator, Nagaland. Certificate of marriage. This is to certify that Mr. T. Beri and Mrs. Tankila N are united in holy matrimony on this day, 10th January 2025, at Showuba Baptist Borü. According to God's ordinances, under the law of Christian marriage, with the blessings of the parents and the church members. So they are no longer two, but one flesh. What therefore God has joined together, let not man put asunder. Matthew 19, verse 6. Deacon witnesses. Mr. S. Lenso, Deacon, Showuba Baptist Borü. Mr. A. Ramkiuba, Deacon, Showuba Baptist Borü. Minister Reverend P. Dochumong, Pastor, Showuba Baptist Borü. Chulong achak de. Yambo khülang, Thrünpuh rhangdung shibah le, amüsüh yu kede arü yambo lashihpü thsungkheaknü, atsamba borünü zojih. Isa Baptist Christian yakli khülang nangde ha ching thiyumütsan thsungkheaknü, arübah le tokhi ki ha ching thsüthsübah, dike ki mushucho. Thiyumütsan borü mung chingnü, S. Lenso, Showuba Baptist Borü, Mr. Ramkiuba, Deacon. Inü ane thsungkheak tamkhüntamnüshiba, thsungkheak ane thsungkheaknüshiba. Isa borü muktuk paleng nü. Uto chungbo, mürida kinü nü thsüba laki, alung yala nü kinande. Tüsho nü mungshi da laki. Tüsho nünü nyumütsan ato chide. Nü miching. Nü kiba kishiki zertremba le, ucha ucha cha, tüsho hoju danu cha, nyumütsan siki. Ini hoju nyumütsan ato side. Zera Beri, Tankila, ane nyumütsan side tushi chimki. Ajo mütsümüyimde, ren kyung dalabe, ashenü mücham kyungde, anenü ren dwede, kalang kalang tipu shua chide, yang kya shi dalabe, nana tome. Ane hode, nü müngüh mühi, zü suyu züwa tsü arüde, tüsho ayinü, kangkiki, kinbya tsü shungode kukbe, shangkong bui tsü zü moja, tüsho. Nü müngüh mühi, inü, ane tüshi chimkinande, mütsümüyimde, ren kyung dalabe, müngühde. Nünü müngühde kide yak makshe kide. Tüsho harü zero hode, nyumütsan ato side labe, nünü shu ahore. Harü kide yak makshe kide. Müngühde kide tamkhüntamnücho, nünü müngühde. Amen. Inya nimung, Mr. Beri, tüsho Mrs. Tankila, yamkhünbe, yamkhünbuh, jide alaba, tüsho. Ani, yakli akwa, alala ching yamkhünrü nangde alaba sungja. Abuh, atsührü, me yamkhünbuh ching de, mekhe ching jo. Makshe yudam thsungkheaknü, Mr. Toshi Kosen, api kilim kim müli jingcho. Good morning, everyone. I welcome all of you once again on behalf of the bride and groom's family. I thank God Almighty for this beautiful day. Tüsho ha ching isa kheakü azala, alala ki makshe de thachoh. Tüsho khihni ha program atsüdak thsüla,